Uni ndi ja mukari o Miru, na ndi umwe wa atongeria ba Miru, ka ncokerie Mheshimiwa wetu Uhuru Kenyatta, rais wetu mpendwa, nkatho mono nontu bwa gwitikiria na kwaria na inya na uchamba, akauga miraa ni umwe na ikwachi na mung'ao na into bibingi turimaa, na akauga miraa nienderee kuriwa. Kwou kinya ngicokeria Uhuru Kenyatta nkatho, ingucokeria kinya Mheshimiwa Kiraitu Murungi, ngavana wa Miru, nkatho sana, nontu kinya we na participatite mono kwaria na Uhuru Kenyatta, kenda miraa yetu ithire iti na thina. Ninkwenda kwira antu betu ba Miru, ti lazima twithire twiringaa gituma kenda ngugi ciitwa. Ti lazima twithire twiringaa gituma kenda mutongeria uriku kana uriku aria. Twina system iria ciitaa ngugi, nontu muntu ja Kiraitu Murungi naiji kwaria na rais, na atwire na rais Kibaki, na akarite na Uhuru Kenyatta, kwou naiji uria kwaragua, naiji uria rais arairua. Kwou inkumucokeria nkatho nontu bwa kuumba gukira uu akira mbere ya antu betu ba Miru. Mukuru ari tina kia muti noonaa kuraja nkuruki ya muthaka ari kathumbi ka muti. Kwou ngavana Kiraitu nakwona mbali, nikio utumi nandi miraa nikuriwa, na inkuuga tafadhali, tuinyirie miraa yetu itige kwinyangwa na aria ikwinyangwa ntere cia Malindi na naa, na aria ikuingwa, kana aria tukuugwa miraa ikwithwa kairi. Tafadhali, antu ibathikire Uhuru Kenyatta na beeshimu rais uria araugire mantu ja miraa. Untu bungi, uni ndigari mono. Nchobi, mwanka nandi, niete tatisho kiri antu betu ba Miru. Na inkwenda kuuria uni Liquor Board ya Miru County, niki nontu burarugurire wine and spirit kuuma igoro, iciithirite wine and spirit igioparita, na itukurwa na murimo jumuthuku mono jwa corona? Kethira counties ingi ni ciingite nchobi, nchobi ni nginya hoteli inene na mbaa inene itikunywa nchobi, niki nontu tugwitikiria wine and spirit nduke muntu iendia nchobi? Itu ngukasifu kitendo kiu na kuuga, mwanka thaa ii County Commissioner wa Miru, County Commander, bamenye wine and spirit ibati kuingwa immediately, nontu guti kitharimo nkwona twinakio gukurukira nchobi. Riri ni igiita ria kurwaa na murimo jwa corona. Kinya ethira muntu nakuuganga antu baria banyunyaa nchobi cia wine and spirit baracokere kunywa kanga kairi, ugwe uti na evidence utwoni na kanga ga kunyua, cibo ibagwita ngugi yao maturene, na aja ucoka utwira gwe eti antu baria baranyunya wine and spirit bocoka kangene kairi, kana supermarket nicio utindikana cikugura nchobi ya take away. Tutitikiria antu betu bathukua bagwatithua murimo jwa corona jwithiuruka, jwisambachwa na njira imwe cifani mono. Kwou mantu ja wine and spirit kurugurwa, uni nkuromba ndi mutongeria wa Miru na ntikira mantu ja wine and spirit, nyomba iu iingwe, mwanka murimo jwa corona juthire, nontu i nchobi ikwendia, ti irio ikwendia. Ona uti no nchobi, twiri twarega kunywa nchobi, twaga nchobi, twakua. Kwou inkuromba county government ya Miru, na CEO wa Liquor Board, akamuhupe niri ere a Miru, wine and spirit ni iraingi, imbi itumi irarugurirwa kairi, kana maana ja wine and spirit imbi? Kwou mwanka nandi, wine and spirit cietere murimo jwa corona jwe monitored, kione solution. Corona yathira, wine and spirit ikambiria kwendua, na baria banyunya nchobi bakenderea kunywa. Lakini thaa iji, igita riria turi, Uhuru Kenyatta aririra rukiri, last nogoro, waziri wa health, Bwana Kagwe, Mutai aririra rukiri, last nogoro, na tutiumba ku counter corona. Tukiinga wine and spirit, tukarugura ruju. Tukiinga jaja, tukarugura ruju. Kwou tu comply. No ti mantu ja kuuga nchobi ina maana mono. Antu baria baiji maana nchobi ja, baria banyunya, ti Amiru baria bakurira batagwatwa i murimo jwa corona. Kwou tafadhali, mantu ja wine and spirit, hiyo isiwe tisho, ama iwe ni maneno ambaye eti lazima iendelee. Kwou mi nasema ya kwamba maneno ya wine and spirit ifungwe kwa muda. And I want to tell the CEO of Liquor Board, you act fast, kwa sababu hii ugonjwa ya corona tumeisikia Nairobi, kaunti zingine zimefungwa, hatutaki Meru ifungwe. We want our Meru to enjoy their freedom, na iwe free zone corona, na tutaki kuletewa maneno ya corona na watu ambaye wafuatilii sheria. Kwa hivyo, County Commissioner, Bwana Macharia, ujue kuna baa zimeanza kuuza pombe ndani ndani, wine and spirits zimefunguliwa ambazo zilikuwa zimefungwa. Act fast to save our Meru community.